Te juju bekkunore. Today amar Arunachal Pradesh Chakma Student Union first conference, first day, didine program 25 and 26. First of all, jikkunai amar Christian bhei bon agon, different different community tun, tare wish all of them a very Merry Christmas. Jiyan nahi amar hojpabi age, siyan continue thibatte ami aja ragebong. And icche amar jiyan nahi first day conference, iyan olode jikkunai student, satro, members, youths agon, iyot ami ekdine program, ami ikkine ekkan rally guri guri ailongoi. Jiyan nahi amar message olode very loud and clear, say no to drugs, drugs against fight guribatte. Aro se loge loge say no to relocation-ot, te jonom moron Arunachalot obo guri ami iyan message di bekkunore. Te icche program-ot ami debate guribong, discuss guribong, conclusion-ot jebong, positive conclusion-ot jebong. Te bekkunore jikko jikko amar satro joda dol, hona hona tun icchon, satro satri icchon, tarare bekkunore dhonnobad janang, patro turu janang. Te senotte aja gorong, icche first day-bot ami ekkan conclusion-ot jeinei. Ile jekke nahi second day conference amar jibo nahi serious panel discussion jikko representative theba, tara moddhe ami ama hi hoda hoi siyan ami pele di paribar aja ragem mui. Te se loge loge, I welcome all my colleagues, which include General Secretary of the Union, Vice President, Secretaries, Finance Secretaries, Convener, all the member of the APACSU, all the students coming down from different colleges, schools. And hille jiyan nahi concept an, program of concept an age amar swargi songsar onno diye amar late Arindam Dewan Chakma, amar jadotte jibe nahi education revolution an type-or ekkan anne. Aro se loge loge somajo jat ham guri jiye, tarare ami APACSU Kormyogi Award man gojebong. Te se award tan tar dhorom patni, wife, mokko, songini, MLA bo, Honorable MLA bo, Diyun Bordumsa, Bordumsa adottun lobogi. Te hille iccho 9 tai program start obo. Te se loge loge jikko nahi amar different different field-ot education, social service-ot hoyekko tarare consolation award type-or de jebo. Te main